الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. واجہ برات جستے کہ آیا مزن عیدہ ہما چیزی بورے نا یا کہ انا؟ جینا نبی صلی اللہ علیہ وسلم احادیث اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنتا چہ ہمیں معلوم بیت کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عید الفطر کسانیں عیدہ ورگ نا وارتا، عید روگا چہ پیسر، نماز روگا چہ پیسر نا وارتا اور تاب بنا۔ بلے مزن عیدہ ثابت نہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ لہذا ای سنت صرف اور صرف عید الفطر یعنی کسانیں عید واسطہ۔ اور عید آداباں چہ یک آداب ہمشیں کہ انسان بایدیں جان بشودی اور ہمیں پیما وشیں بو بجان اور زیب و زینت ڈولدار بکن ترا۔ تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنت و ہدی و طریقہ ہیں و عید سنت و آداب ہیں۔ ہنچو کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرمائنی کہ ما اہل علم اشکتا یا اشتے کہ یستحبون الغسل، کہ ہاں ہمیں سمجھتا گوشتا کہ غسل کنگ بہ بیت، جان شدگ بہ بیت عید واسطہ۔ اور ہمیں پیما عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ ثابت ہیں کہ واجہ غسل کتا، موطا مالک تہا، کہ واجہ غسل کتا اور عید نماز واسطہ شتا، جان ششتا و شتا۔ اور ہمیں پیما سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ عظیم تابعی آ فرمائنی کہ عید روچا اے سنت ہے کہ روگ، یعنی پادانی روگ، پادانی روگ سنت ہے۔ یک آداب و سنت ہمشی کہ پادانی مردم برو، پادانی روگ اور ہمیں پیما غسل کنگ، یعنی جان شودگ، اے ہم سنت ہے، اے ہم سنت ہے۔ تو مردم غسل بکن، جان بشودی اور شریں پچ ورا بکن، زیب و زینت بکن۔ ہنچو کہ صحیح بخاری حدیث عمر رضی اللہ تعالی عنہ یک جبہ آو کہ ہمیں پشک سرا پدا گورا کننتے، آورتی واجہ واسطہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم شیعہ بزیر، عید روچا تو پیری کنے تو ڈولدار کنے۔ تو واجہ نزرتا، پرچی کہ آ ریشم گدیا۔ واجہ گو اشیا ہما مردم زیری کہ آیا آخرت ہچ حصہ نیستے۔ تو معنی اشیں کہ اے جائز نہیں کہ ما اشیا گورا بکناں۔ بلے اود ہمیں لفظ استاں کہ عید واسطہ گورے کنے۔ معنی اشیں کہ عید واسطہ مردم وتی ہما گنجائش مطابقہ نوکیں پچ بزیری، اگر نوکیں میسر نہ بی انسانیا، کم از کم ہما گد کہ آ صاف تر و شرتریں ہمایا گورا بکن۔ تو اے چیزی آداباں، ہمیں پیما راہ روگ ہے۔ آداباں چی یکی ہمشی نبی صلی اللہ علیہ وسلم مارا ہدی و نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنت و طریقہ ہمشی کہ واجہ روگا یک راہی اشتا اور آئیگا یک راہی اشتا۔ روگا آئیگ راہ دگر دگر بیتگا۔ تو اسی حکمت واللہ عالم چی، بلے ہمیں طریقہ مارا ہم کنگ لوٹیت۔ اگر عیدگاہ روگ بیت، مردم ہمود رو، گڑا یک راہیا برو، یک راہیا بیتیں۔ اور پدا تکبیر، آواز گما تکبیر گشان کر روگا۔ اور ہمیں پیما عید الاضحی قربانی عید واپسی آئیگا، تکبیر آ بگوشی، تکبیر آ پدا آواز گما و سکا مردم بایدیں بگوشی۔ چہ اللہ ذکر ہیں، اللہ نام ہیں، اور دنیا اے نعمتان، اے مخلوق تہا اللہ نام برز ببیت، بلند ببیت، گوشگ ببیت۔ اے عظیم ذکرے۔ اللہ تعالی دوستریں گپ دنیا ہے ہمیں ذکراں۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ، الحمدللہ۔ واللہ اعلم، صلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ واجہ جست ہمشی کہ تکبیرات یکے اگاں بے حال کتاں، آئی سجدہ سہو پریں یا پر نیستیں؟ آئی سجدہ سہو پر نہیں، تکبیرات عید، تکبیرات زائد شمشاں، اے مستحب و سنتاں، مستحب و سنتاں۔ لہذا آئی چہ سجدہ سہو پر نہ بیت، اگاں بے حال بیت۔ و ہمے پیم اگر آن قضائی ہم نیست، صحیح قول ہمشیں قضائی ہم نیست۔ مثلا اگر امام، اگر تکبیر آیا کتاں تو الحمد شروع کتا، نہیں تو آ جاگہ، آ محل تئی آ بزاں شوت، ہما جاگہ کہ تکبیر کنگی ء۔ تو وقتی کہ آ جاگہ شوت، تئی واسطہ نے چے نہیں کہ تو پدا اے تکبیرات وت بگوش یا اشانی قضائیہ بکن، اور سورہ فاتحہ رندا نہ، بلکہ تو سورہ فاتحہ امام کہ وانگا ایں تکبیرات، اگر امام گوما ایں، گڑا آ باید گوش بدار۔ تو ہنچو کہ سبحانک اللہم، وقتی کہ آئی جاگہ خلاص بی تو قرات، امام قرات گوما گون کپتے، نی ترا سرا وانگی نہ، اسے سجدہ سہو پر نبی تین، اسے سجدہ سہو پر نبی۔ والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.